د او روز پادشاهی آسمو هیچی 10 باکرا که چراغیا خوشون ورداشتن و پیشوازٚ دوما راتن و در. پنج نفر دشو دونا بیین و پنج نفر هنی دشو نادو بیین. باکریا نادو چراغیا خوشون ورداشتن، اما وا خوشو هیچ رغو نوردن. اما دونایا وا چراغیاشو ظرفیا پر د رغو هم بردن. سیه که اماین دوما طول کشی، چشیاشو سنگی بی و خاوشو برد. د نسمهیا شو دنگ بلندی اشنفتن که میگوت: دوما ها ایچه، و پیشواز او روید. اوسه گرد باکریا بیار بیین و چراغیا خوشون آماده کردن. نادونیا و دونایا گوتن: کمی د رغون خوتو و اما بیت، سیه که چراغیا اما ها کور موه. اما دونایا وشو گوتن: د اوچه که ای رغو هم سی اما و هم سی شما بس نه، بهتره رویت و سی خوتو د فروشندهیا رغو بخرید. اما وختی ونو سی خریین رغو راتن، دوما رسس و باکرهیایی که آماده بیین وا دوما و مجلسٚ دوت وارد بیین و در بستس. دما و باکرهیا هنی هم رسسن و گوتن: ای آقا، ای آقا، درنٚ وری اما واکو. اما او وشو گوت: حقیقت وشما موم، م شمانٚ نمیشناسم. پس حواستو با، سیه که شما نه او روزٚ دونید و نه ساعتشه.